ܗܠܒܬ، ܚܒܪܬܐ ܡܪܝܡ، ܒܬ ܐܙܚ ܗܕܝܐ، ܡܛܐ ܠܢ ܠܣܗܡܐ ܕܚܘܪܙܢ، ܕܐܙܚ ܡܢ ܐܪܚܢ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܡܢ ܡܕܝܢܬܐ ܕܒܓܕܝܕܐ، ܘܗܠܒܬ ܒܬ ܗܘܐ ܡܠܘܐܢ ܒܘܬ، ܐܡܪܚ ܠܗ، ܩܛܪ̈ܐ ܕܡܝ̈ܐ ܓܘ ܐܬܪܢ ܚܒܝܒܐ ܥܝܪܩ. ܕܪܚ ܚܕ ܫܠܡܐ ܘܒܐܡܪܚ ܠܗ ܩܕܡܬܘܟ ܒܪܝܟܬܐ ܚܒܪܐ، ܗܠܒܬ ܡܚܒܛܢܐ ܥܙܝܙܐ ܓܡܝܠ ܐܠܓܡܝܠ، ܐܢ ܝܠܗ ܒܫܡܥܐ ܐܠܝ. ܩܕܡܬܘܟ ܒܪܝܟܬܐ ܓܡܝܠ. ܩܕܡܬܘܟܘܢ ܒܪܝܟܬܐ ܘܒܪܝܟ ܨܦܪܘܟܘܢ، ܚܒܪ̈ܘܬܝ ܚܒܝ̈ܒܐ ܘܥܙܝܙ̈ܐ، ܘܬܘܕܝܬܐ ܡܩܕܡܢܐ ܕܐ ܐܕܝ ܚܠܩܬܐ ܚܕܬܐ ܕܝܠܗ ܒبحث ܕܡܝܐ ܘتغيير مناخ. ܡܝܩܪܐ ܓܡܝܠ، ܒܬ ܗܘܐ ܠܢ ܗܠܒܬ ܒܘܩܪ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܒܬ ܒܩܪܚ ܠܗܘܢ ܥܡܘܟ ܒܘܬ ܩܛܪܐ ܡܚ ܡܘܕܟܪܢ ܕܡܝܐ، ܝܢ ܐܡܪܚ ܠܗ أزمة المياه ܓܘ ܐܬܪܢ ܚܒܝܒܐ ܥܝܪܩ. ܐܝܢܐ ܡܢ ܩܕܡ ܫܪܚ ܠܗ ܒܘܩܪܢ، ܒܬ ܐܙܚ ܚܙܚ ܚܕ تقرير، ܚܕ ܬܫܪܪܐ ܒܘܬ ܐܗܐ ܩܛܪܐ، ܒܘܬ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܫܩܠܚ ܡܘܕܥܢܘܬܐ ܒܘܫ ܪܒܐ ܒܘܬ ܐܗܐ ܡܠܘܐܐ، ܘܕܥܪܚ ܬܡܡܚ ܠܗ، ܗܠܒܬ، ܐܡܪܚ ܠܗ ܬܦܩܬܢ ܥܡܘܟ. ܡܢ ܕܘܠܝܬ̈ܐ ܕܗܘܝܐ ܝܠܗ ܥܠܝܗܝ ܐܘܩܢ̈ܐ ܕܒܨܘܪܘܬܐ ܕܡܝ̈ܐ، ܘܐܗܐ ܒܥܠܬܐ ܕܫܘܚܠܦܐ ܕܡܘܙܓܐ ܘܡܒܨܪܬܐ ܕܡܫܕܪܬܐ ܕܡܝ̈ܐ ܡܢ ܕܘܠܝܬ̈ܐ ܕܡܒܘܥܐ ܘܡܦܠܚܬܐ ܠܐ ܬܪܝܨܬܐ ܠܡܝ̈ܐ. ܘܥܠ ܐܗܐ ܡܫܘܪܐ ܠܗ ܙܝܕܐ ܣܢܝܩܘܬܐ ܠܡܟܠܘܝܐ ܡܒܕܪܬܐ ܕܡܝ̈ܐ ܠܢܛܪܬܝܗܝ ܩܐ ܝܘܒܠ̈ܐ ܐܬܝܢ̈ܐ. ܥܝܪܩ ܣܢܝܕܐ ܝܠܗ ܠܢܗܪܐ ܕܕܩܠܬ ܘܢܗܪܐ ܕܦܪܬ ܐܝܟ ܡܒܘܥܐ ܪܫܝܐ ܠܡܝ̈ܐ. ܘܐܢܐ ܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܝܐ ܪܒܐ ܒܨܪܝܗܝ ܒܥܠܬܐ ܕܒܢܝܬܐ ܕܪܒܐ ܣܟܪ̈ܐ ܓܘ ܐܝܪܢ ܘܬܘܪܟܝܐ ܒܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܠܐ ܩܢܘܢܝܬܐ. ܘܐܗܐ ܡܢܕܝ ܡܘܒܕ ܠܗ ܠܒܨܪܬܐ ܕܫܛܝܚܘܬܐ ܕܚܩܠܬ̈ܐ ܘܙܝܕܬܐ ܕܡܠܘܚܘܬܐ ܕܥܦܪܐ ܚܣܡܐ ܒܬܝܡܢܐ ܕܐܬܪܐ. ܘܐܗܐ ܫܒܘܩ ܡܢ ܡܦܠܚܬܐ ܕܡܝ̈ܐ ܒܐܘܪܚܐ ܠܐ ܬܪܝܨܬܐ ܘܡܒܕܪܬܝܗܝ ܒܐܘܪܚܐ ܕܡܦܠܚܬܐ ܕܡܫܬܝܬܐ ܥܝܕܝܬܐ ܘܙܪܥܬܐ ܠܐ ܡܘܪܝܙܬܐ. ܘܐܗܐ ܡܒܘܕܐ ܝܠܗ ܠܒܨܪܬܐ ܕܡܝ̈ܐ. ܘܐܗܐ ܫܒܘܩ ܡܢ ܡܢܘܝܬܐ ܕܡܝ̈ܐ ܡܢ ܐܒܘܒ̈ܐ ܕܝܠܗܝ ܥܬܝܩ̈ܐ ܘܣܢܝܩ̈ܐ ܝܠܗܝ ܡܚܕܬܘܬܐ. ܘܡܢ ܓܒܐ ܕܒܬ̈ܐ، ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܕܡܦܠܚܬܐ ܕܡܝ̈ܐ ܓܘܝܗܝ ܠܐ ܝܠܗ ܬܪܝܨܬܐ ܘܐܢܫ̈ܐ ܪܒܐ ܝܠܗܝ ܡܒܕܘܪܐ ܒܥܠܬܐ ܕܒܨܘܪܘܬܐ ܕܩܢܘܢ̈ܐ ܘܙܒܘܢܘܬܝܗܝ ܘܠܐ ܗܘܝܬܐ ܕܕܝܢܬܐ ܥܠ ܐܢܝ ܕܝܠܗܝ ܡܩܨܘܪܐ. ܠܗܕܟܐ ܪܒܐ ܝܠܗ ܐܢܢܩܝܬܐ ܡܚܡܝܬܐ ܕܙܪܥܘܬܐ ܕܝܠܗ ܡܒܘܥܐ ܪܫܝܐ ܠܚܝܘܬܐ ܕܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܘܢܛܪܬܐ ܕܫܝܢܐ ܕܡܝ̈ܐ ܓܘ ܐܘܩܢ̈ܐ ܣܝܣܝ̈ܐ ܘܓܘܓܪ̈ܦܝܐ ܘܟܠܝܬܐ ܦܬܐ ܕܒܪܙܬܐ ܕܐܪ̈ܥܬܐ ܘܡܒܨܪܬܐ ܡܢ ܝܘܩܪܐ ܕܥܠ ܕܘܠܬܐ ܓܘ ܡܨܦܝܬܐ ܕܡܝ̈ܐ. ܘܐܗܐ ܫܒܘܩ ܡܢ ܦܪܣܬܐ ܕܥܝܪܘܬܐ ܒܘܬ ܐܢܢܩܝܘܬܐ ܕܡܚܡܘܝܐ ܡܝ̈ܐ ܓܘ ܡܕܪ̈ܫܝܬܐ ܘܝܘܕܥܐ ܘܡܛܟܣܝܬ̈ܐ ܕܟܢܘܫܝܐ ܡܕܝܢܝܐ ܘܡܫܢܘܝܐ ܠܐܘܪ̈ܚܬܐ ܕܡܫܬܝܬܐ ܚܕܬ̈ܐ ܘܡܛܘܪܢܬܐ ܕܐܒܘܒ̈ܐ ܡܫܢܝܢ̈ܐ ܠܡܝ̈ܐ ܘܡܬܘܒܐ ܩܢܘܢ̈ܐ ܠܕܝܢܬܐ ܕܐܢܝ ܕܝܠܗܝ ܡܒܕܘܪܐ ܡܝ̈ܐ ܘܠܐ ܝܠܗܝ ܡܦܠܘܚܝܗܝ ܒܐܘܪܚܐ ܬܪܝܨܬܐ ܘܣܢܕܬܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܠܡܦܠܘܚܐ ܬܘܩܢ̈ܐ ܚܕܬ̈ܐ ܓܘ ܡܫܬܝܬܐ ܘܡܦܠܚܬܐ ܕܡܝ̈ܐ ܓܘ ܒܬܝܗܝ. ܒܚܘܬܡܐ، ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܕܡܦܠܚܬܐ ܬܪܝܨܬܐ ܠܡܝ̈ܐ ܓܘ ܥܝܪܩ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܠܨܝܐ ܘܡܫܬܐܠܢܘܬܐ ܝܠܗ ܥܠ ܟܠ، ܐܢ ܒܪ ܐܬܪܐ ܐܘ ܕܘܠܬܐ ܐܘ ܫܘܬܐܣ̈ܐ ܬܪܒܝܬܢܝ̈ܐ ܘܬܘܕܝܬܢܝ̈ܐ، ܒܐܘܪܚܐ ܕܡܩܘܝܬܐ ܕܥܝܪܘܬܐ ܘܡܛܘܪܢܬܐ ܕܬܘܩܢ̈ܐ ܘܡܦܠܚܬܐ ܕܣܝܣܘܬܐ ܬܪܝܨܬܐ ܕܡܨܐ ܥܝܪܩ ܦܪܩ ܡܢ ܐܘܩܢܐ ܕܒܨܘܪܘܬܐ ܕܡܝ̈ܐ. ܗܠܒܬ، ܕܥܪܢ ܡܢܘܟܘܢ ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܘܚܒ̈ܐ ܒܬܪ ܡܕ ܚܙܐ ܠܢ ܐܗܐ ܬܫܪܪܐ ܒܘܬ ܩܛܪ̈ܐ ܕܡܝ̈ܐ ܓܘ ܐܬܪܢ ܚܒܝܒܐ ܥܝܪܩ ܘܒܨܘܪܬܐ ܓܘܢܐ ܕܓܘ ܟܠܗ ܬܒܝܠ ܗܠܒܬ. ܚܒܪܐ ܓܡܝܠ، ܐܢ ܝܬ ܒܫܡܥܐ ܠܝ ܩܕ ܒܩܪܚ ܒܘܩܪܐ ܩܕܡܝܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܩܠܐ ܡܛܝܐ ܟܣܠܘܟ ܨܦܝܐ. ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܐܢ ܩܛܪ̈ܐ ܒܘܫ، ܐܡܪܚ ܠܗ، ܐܢ ܣܒܒ̈ܐ ܒܘܫ ܓܘܪ̈ܐ ܩܐ ܙܝܕܬܐ ܕܐܢܐ ܩܛܪ̈ܐ، ܙܝܕܬܐ ܕܐܢܐ ܩܢܛܐ، ܐܡܪܚ ܠܗ، ܕܡܝ̈ܐ، ܕܠܐ ܐܝܬܘܬܐ ܕܡܝ̈ܐ ܘܒܨܪܬܐ ܕܡܝ̈ܐ ܓܘ ܐܬܪܢ ܚܒܝܒܐ ܥܝܪܩ؟ ܒܣܝܡܐ ܥܙܝܙܐ ܓܟ، ܐܢܐ ܡܗܡܙܡܢ ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ ܡܣܒܒ ܕܦܪܡܝ ܟܠܝܗܝ. ܐܢ ܡܨܬ ܗܡܙܡ ܒܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ، ܚܒܪܐ ܓܡܝܠ. ܒܣ ܡܕܟܪ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܒܝܬ ܟܪܝܘܬܐ ܒܠܫܢܐ. ܝܥܢܝ ܡܢ ستينات ܐܚܢܝ ܟܐܢ ܓܕܥܪܚ ܚܙܚ ܩܝ ܦܝܫܐ ܡܝܐ ܩܨܐ ܐܟܐ ܒعراق، ܘخاصة ܕܐ ܕܩܠܐ ܕفرات. لازم ܕܥܪܚ ܠܚܝܠܐ ܚܕܟܡܐ نقاط، ضمن ܕܐܢܝ نقاط إنه ܕܥܪܚ ܠܬܪܝ سدود ܕܘܬܐ، ܚܕ ܟܐ ܝܠܗ ܒܬܘܪܟܝܐ ܘܚܕ ܟܐ ܝܠܗ ܒܐܝܪܢ، ܟܡ ܥܒܕܝܗܝ ܡܢ ܫܬܐ ܕ60. وبعدين ܡܐ ܩܕ ܟܐ ܝܗܘܐ، ܐܢܐ ܟܐ ܝܗܘܐ 5 متر مكعب ܡܢ ܡܝܐ في الثانية. ܕܐܗܐ ܦܝܫܐ ܡܢ 65 إلى 140 تقريبا. ܗܠ ܡܐ ܕܚܙܐ ܠܢ إنه حصل ܠܗ جفاف ܐܟܐ ܒعراق، ܩܡ ܠܗ حكومة عراقية إنه متجه ܠܗ ܕܥܒܕܐ ܚܕܐ معاهدة ܚܕܬܐ ܡܢ ܬܘܪܟܝܐ ܥܠ ܡܘܕ ܡܙܝܕܐ إطلاقات ܕܡܝܐ. ܗܕܝ بالنسبة لنقطة ܩܕܡܝܬܐ. نقطة ܕܬܪܝ، ܟܐܢ ܓܕܥܪܚ ܠܕܐܗܐ ܐܚܢܝ ܐܫܬܘܝ ܕܐܪ̈ܥܬܐ، ܝܥܢܝ ܐܢܝ ܡܕ ܓܙܪܝ، ܘخاصة ܟܐܢ ܟܙܠܢ الحوافد نهر دجلة ونهر فرات، ܡܕ ܚܙܚ ܐܢܝ مزارعين، فلاحة، ܡܕ ܟܫܩܠܝ ܡܝܐ ܡܢ نهر ܕܩܠܬ ܘفرات، إنه ܟܫܩܠܝ ܠܗ، ܝܥܢܝ بكميات هائلة ܟܫܩܠܝ، ܘܟܐܬܐ بطريقة، ܠܐ ܝܠܗ طريقة حديثة، ܝܥܢܝ طريقة قديمة، ܟܐܬܐ ܡܓܪܩܝ ܠܗ ܐܓܪܘܩܐ ܕܐܢܝ ܐܪ̈ܥܬܐ ܕܬܦ. ܗܕܝ أيضا، ܝܥܢܝ على مدى ܕܐܢܝ ܫܢ̈ܐ تقريبا 20% ܡܢ ܡܝܐ ܐܚܢܝ ܟܐ ܦܩܕܚ عن طريق ܕܐܕܝ ܡܐ ܟܡܝܠܗ ܐܫܬܘܝ. ܠܝܬܠܢ أنظمة ܚܕܬܐ، ܠܝܬܠܢ أنظمة ܕرأي، ܝܥܢܝ على طريقة تنقيط. ܕܐܗܐ ܒܘܫ ܚܙܚ 2015، 2014، ܕܐܗܐ ܒܘܫ ܚܙܚ ܡܒܬܪ ܡܕܦܠܛ ܡܛܟܣܝܬ̈ܐ، ܟܐܢ دولية ܘܟܐܢ عراقية ܒܘܫ ܡܘܠܦܝ فلاحين ܕܟܐ ܦܠܚܝ ܠܐܕܝ نقطة. نقطة ܬܠܬ، ܟܐܢ ܓܕ ܐܪܚ إنه ܣܒܒ ܐܚܪܢܐ إنه ܟܡܝܠܗ climate change، ܝܥܢܝ World Weather، ܚܕܐ مؤسسة دولية ܐܗܝ مهتمة ܒمياه وتغير المناخ، كما إنه ܒܕܝܗ، ܝܥܢܝ آفاق ܕتغيير مناخي ܒܣܘܪܝܐ ܘعراق من 2020، لكن ܕܐܗܐ ܝܢܐ ܟܐ ܒܕܐ على ܝܥܢܝ على مدى يمكن ܚܡܫ ܫܫ ܫܢ̈ܐ ܒܬ ܚܙܚ ܐܚܢܝ ܠܐ ܒܘܫ ܚܙܚ ܡܝܐ ممكن، ܐܘ ܠܐ ܒܘܫ ܚܙܚ مثلا ܕܘܟܘܬܐ ܐܦ ܐܝܠܢܐ، ܕܘܟܘܬܐ ܐܦ ܝܘܪܩܐ، لأن نسبة تبخر ܕܚܨܠ ܠܗ ܡܒܬܪ ܐܕܐ جفاف إنه ܡܘܬܝܪܐ ܒܘܫ ܟܐ حاصل استهلاك 10% ܡܢ ܡܝܐ، ܝܥܢܝ ܟܐܢ ܕܩܠܬ ܘܟܐܢ فرات ܒܘܫ ܟܐ ܦܪܚܝ ܦܪܚܐ نتيجة درجات حرارة عالية. ܗܕܐ أيضا ܟܐܢ ܟܐܬܚ مثلا ܚܙܚ ܡܐ ܝܠܗ مشكلة، لازم ܕܐܪܚ إنه ܠܝܬܠܢ غطاء نباتي، ܦܠܓܕ ܕܘܟܘܬܐ ܕܝܢܐ ܒعراق، ܦܠܓܕ ܡܕܝܬ̈ܐ ܕعراق ܠܦ ܗܠ ܕܐܗܐ ܠܐ ܐܝܠܢܐ ܕܠܐ غطاء نباتي. وأيضا ܟܐܢ ܕܐܪܚ ܠܚܪܬܐ نقطة إنه ܐܢܫ̈ܐ ܕܐܬܪܐ، ܐܢܫ̈ܐ ܕܡܕܝܬ̈ܐ، ܡܕ ܟܐܬܐ ܟܐ ܫܛܦܝ، ܟܐ ܦܬܚܝ حنفية ܐܟܐ ܘܟܐܬܐ ܟܐ ܪܝܣܝ ܘܟܐܬܐ ܟܐ ܡܚܠܝ، ܝܥܢܝ أيضا ܐܕܝ مؤسسة World Weather، كما إنه أكثر ܐܢܫ̈ܐ ܡܣܬܗܠܟܝ ܡܝܐ ܐܗܘ عراقيين ܝܢܐ. ܪܒܐ ܕܘܣ ܝܬ. ܦܐܢܝ عوامل ܟܠܝܗܝ إنه ܟܐ ܚܙܚ ܟܐ ܝܢܐ ܟܐ ܡܐܬܪܝ. ܪܒܐ ܕܘܣ ܝܬ، ܐܡܪܢܘܟ ܒܫܝܢܐ ܒܝܘܟ ܚܕܐ ܓܗܐ ܚܪܬܐ، ܒܘܩܪܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܡܥܒܕܢܘܬܐ ܕܣܟܪܐ ܝܢ سدود ܕܝܠܗ ܥܒܝܕܐ ܠܗ ܐܘܚܕܢܘܬܐ ܫܒܒ̈ܐ. ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܡܥܒܕܢܘܬܐ ܠܡܦܪܝܬܐ ܕܡܝ̈ܐ ܓܘ ܐܬܪܐ عراق؟ ܒܫܝܢܐ ܥܙܝܙܬܐ ܘܬܘܕܝ ܠܗܕܐ ܒܘܩܪܐ. ܝܥܢܝ ܟܐܢ ܟܐܬܚ ܐܢܐ سدود ܕܡܐ ܗܝ ܟܐ ܥܒܕܝ، سدود ܟܐ ܥܒܕܝ أولا إنه محتفظي ܒܐܕܐ مورد، ܝܥܢܝ ܟܐܢ ܝܢܐ ܡܝܐ، خاصة ܐܢܝ ܬܪܝ سدود ܕܝܢܐ ܒعراق ܘإيران ܡܩܕܡ، ܝܥܢܝ ܟܐܢ ܓܕ ܐܪܚ ܡܩܕܡ 2003، ܐܝܬ ܗܘܐ، ܕܐܟܝ ܕܟܐ ܡܡܢܝ ܠܘܟܘܢ، ܝܥܢܝ ܟܐ ܗܘܐ 450 متر مكعب ܟܐ ܗܘܐ ܕعراق، ܐܘ ܒܘܫ ܚܝܠܐ، ܐܘ ܒܘܫ ܩܨܐ ܢܩܠܬܐ حسب تساقط مياه، ܝܥܢܝ أمطار، لأن ܕܐܗܐ ܗܡ حصل ܠܗ مشكلة إنه ܒܡܛܪܐ، ܡܩܘܠܠ ܠܗ ܡܛܪܐ نتيجة ܕclimate change. ܦܟܐܢ ܓܕ ܐܪܚ ܠܐܢܝ ܬܪܝ سدود إنه ܒܘܫ ܟܐ ܡܚܟܡܝ ܒسياسات ܕعراق بصورة عامة، ܝܥܢܝ ܠܐ ܒܘܫ ܟܐ ܗܘܝ ܡܝܐ مثلا ܒܐܢܝ كميات ܪܒܐ. ܦܐܢܝ ܡܐܬܪܗ مثلا سد حديثة ܟܐܢ ܓܕ ܐܪܚ إنه إطلاقات ܕܝܕܗ 20,000 متر مكعب بالثانية ܘܠܗ، ܕܐܗܐ ܦܝܫ ܒܘܫ ܩܨܐ. حتى ܟܐܢ ܚܙܝܬܘܢ إنه يمكن سد الموصل ܡܩܕܡ ܚܕ ܟܡܐ ܝܘܡܬ̈ܐ social media ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܟܡܐ صور ܟܡ ܦܠܛܝܗܝ، ܐܢܝ صور إنه ܕܐܟܝ ܦܠܛ ܠܗ ܚܕܐ ܡܕܝܢܬܐ ܬܚܘܬ سد الموصل. ܦܐ ܐܢܝ ܡܕ ܡܣܡܚܝ ܡܝܐ أول ܡܢܕܝ ܡܐܬܪܝ ܠܐܢܫ̈ܐ ܕܐܟܐ ܕܐܬܪܐ. ܡܢܕܝ ܕܬܪܝ إنه ܚܝܠܐ ܡܢ فلاحين ܟܐ ܚܙܚ إنه ܠܐ ܦܝܫ ܟܡ ܫܓܠܝ ܠܐ ܒزراعة ܘܠܐ ܒܐܕܐ ܫܘܠܗ ܩܕܡܝܐ نتيجة ܐܢܝ سدود. ܦܐܝܬ ضغط ܡܢ ܬܘܪܟܝܐ ܘܡܢ إيران الحكومة العراقية ܟܐ ܝܢܐ ܟܐ ܥܒܕܝ ܠܗ ܥܠ ܡܘܕ ܚܘܪܡܐ ܐܬܐ ܐܢܗܐ ܒܬܚܡܠܬܐ ܡܐ ܟܐ ܒܥܐܕܘܕܝ. ܦܐ ܐܢܝ سدود ܡܐܬܪܗ بصورة مباشرة على، ܝܥܢܝ، الحياة العراقية، ܟܐܢ ܟܐܬܚ مثلا الثروة الزراعية بصورة عامة ܡܐܬܪܐ نتيجة ܐܢܝ سدود. ܦܐ إطلاقات ܕܡܝܐ ܡܢ 500 ܐܘ 450 متر مكعب بالثانية ܦܝܫ ܝܠܗ 65، 50 ܢܩܠܬ̈ܐ. ܦܐ ܐܢܐ ܟܐ ܝܢܐ ܟܐ ܥܒܕܝ ܗܕܟ ܡܢܕܝ ܡܣܒܒ ܕܡܐܬܪܝ ܠعراق. ܗܠܒܬ ܚܒܪܐ ܓܡܝܠ، ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܗܘ، ܐܡܪܚ ܠܗ ܡܘܕܝ ܝܠܗ دور السياسات المائية، ܝܥܢܝ ܐܡܪܚ ܠܗ سياسات ܕܡܝܐ ܓܘ عراق، ܡܢ ܓܒ ܗܠܒܬ ܐܚܢܢ ܡܢ ܓܒ ܚܘܟܡܐ ܓܘܢܐܝܬ ܐܡܪܚ ܠܗ. ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܓܘ، ܐܡܪܚ ܠܗ، احتواء ܕܐܢܐ أزمات؟ ܝܥܢܝ ܟܐܢ ܓܕܪܚ ܐܚܢܝ الحكومة العراقية، ܐܢ ܕܐܗܐ ܕܪܝ ܠܗ ܚܕ ܐܟܡܐ ܫܘܦܐ ܟܐܢ ܡܢ 2013 ܘ22 ܗܠ ܕܚܙܐ ܠܗ إنه ܗܕܐ خطر حقيقي ܝܠܗ. ܝܥܢܝ ܕܚܕ ܟܡܚ بين قوسين، نحن أمام كارثة، ܝܥܢܝ. ܡܐ ܕܥܒܕ ܠܗ حكومة العراق، ܟܐܢ ܓܕܪܚ ܐܚܢܝ الجنوب ܕعراق، ܐܝܬܠܢ بصرة ܘܐܝܬܠܢ ناصرية ܘܐܝܬܠܢ ميسان. ܗܠ ܕܐܗܐ إنه ܚܙܚ ܟܐܢ ܟܐ معتمدي المياه جوفية، ܚܦܪܝ ܟܐ ܡܦܠܛܝ مياه جوفية، ܘܗܕܐ ܒجيومورفولوجيا ܩܪܚ ܠܗ إنه ܐܡ ܕܟܐ ܫܩܠܬ ܡܝܐ ܡܬܚܘܬ ܐܪܥܐ ܟܐ ܦܝܫܐ هشة ܘممكن إنه تحصل ܚܝܠܐ زلازل. ف، ܝܥܢܝ، ܚܙܚ إنه 50% من نسبة مياه ܐܝܢܐ ܒܐܢܝ محافظات جنوبية ܡܠܘܚܐ ܝܢܐ، ܠܐ ܟܐ ܐܬܝ ܠالاستهلاك البشري. ܩܡ ܠܗ، ܝܥܢܝ، حكومة عراقية ܡܬܚܡܢܐ إنه ܕܥܒܕܐ، ܝܥܢܝ، ܫܕܡܚ كمراكز تحلية، إنه ܐܢܝ ܡܝܐ ܬܝ ܒܕ مسيطرة ܐܠܗ. ومع الأسف، ܝܥܢܝ، إنه ܟܐܢ ܓܕܪܚ البصرة ܕܡܥܝܫܐ ܟܠܗ عراق ܘܟܠܗ واردات ܕܝܕܗ ܕܟܠܗ محافظات عراق، ܘܗܠ ܕܐܗܐ ܡܝܐ ܠܝܬ، ܝܥܢܝ، ܡܚܘܕܡ. ف ܗܕܝ ܚܕܐ ܡܢ ܕܐܢܝ نقاط ܕܝܠܗ ܟܐ ܥܒܕܐ ܠܗ. أيضا، نقطة ܕܬܪܝ ܡܘܙܝܕ ܠܗ نسبة ܕري حديث ܟܐ ܡܚܠ ري بالتنقيط إنه ܕܠܐ ܙܠܗ ܡܝܐ. ܝܥܢܝ، ܫܕܡܚ ܟܐܢ ܟܐܬܐ ܒܝܕ ܡܫܬܐ ܐܪܥܐ ܕܝܕܗ ܟܐܢ ܟܐ ܙܠܝ ܠܗ ܬܪܝ براميل، ܒري بالتنقيط ܒܙܠܝ ܠܗ ܦܠܓܐ ܕبرميل. ف ܟܐܢ ܚܙܬ إنه ܗܕܐ فرق ܪܒܐ ܝܠܗ. أيضا نقطة ܐܚܪܬܐ إنه مع الأسف، ܝܥܢܝ، ܠܐ ܪܚܫ ܠܗ، ܥܒܕ ܠܗ ܚܕܐ حملة توعوية، ܫܕܡܚ إنه المياه حياتنا. ܗܕܝ حملة ܟܡ ܢܫܪܐ ܠܗ ܠسوشيال ميديا ܘحصل توعية، لكن توعية ܠܐ ܡܛܝ ܠܗ ܕܐܢܫ̈ܐ ܒܐܘܪܚܐ، ܫܕܡܚ، ܫܪܝܪܘܬܐ. ܝܥܢܝ ܠܐܢ ܐܓܘ ܐܚܢܝ ܣܢܝܩܐ ܝܘܚ إنه ܕܐܬܐ ܫܬܐܪܝ، ܐܚܢܝ ܐܝܬܠܢ وزارة الموارد المائية، وزارة الموارد المائية ܟܐܢ ܟܐܬܐ ܟܡ ܒܩܪܬ ܐܢܫ̈ܐ ܚܝܠܐ، ܠܐ ܟܐ ܕܝ ܡܐ ܝܠܗ وزارة، ܘܠܐ ܟܐ ܕܝ ܡܐ ܝܠܗ ܫܘܠܗ، ܘܠܐ ܟܐ ܕܝ إنه ܡܐ ܡܐ لازم ܕܥܒܕܐ. ف ܚܝܠܐ ܐܢܫ̈ܐ ܠܐ ܟܐ ܕܝ إنه مثلا ܐܕܐ ܦܬܚܬܐ ܕحنفية لمدة ܫܥܬܐ، ܫܥܬܐ ܘܦܠܓܐ، ܠܘ ܐܢܝ ܡܐ ܟܡܝܠܐ ܐܝܬܠܢ ܡܐ ܩܕ ܗܘ ܝܘܡܐ ܟܐ ܢܘ ܟܦܝܬܢܐ، ܟܐ ܢܘ ܙܘܠܐ ܠܒܝܬܐ. ܝܥܢܝ ܚܙܐ ܠܝ ܚܕ ܒܘܪܐ ܟܐ ܝܗܘܐ ܬܒܝܪܐ. لمدة ܬܪܝ ܝܘܡܬ̈ܐ ܗܕܐ ܒܘܪܐ ܟܐ ܝܠܗ ܟܐ ܝܗܒܠ ܡܝܐ ܘܟܐ ܢܐ ܟܐ ܙܠܗ ܡܝܐ. ف، ܝܥܢܝ ܐܢܝ نقاط ܟܠܝܗܝ ܐܢܝ ܕܡܚ تلف ܘفوضى ܘܐܕܝ مشاكل ܕܝܗ ܚܙܚ ܘܠܝܬ اهتمام، ܝܥܢܝ ܐܢܝ ܟܠܝܗܝ ܟܐ ܢܐ ܟܐ ܡܐܬܪܝ ܐܠܢ. ف ضروري إنه حكومة ܫܩܠܐ إجراءات ܒܘܫ قوية، ܝܥܢܝ ܠܐ ܒܣ مثلا إنه ܥܒܕܐ ܠܝ مراكز تحلية ܐܘ ܥܒܕܐ ܠܝ طرق ري بالتنقيط، لازم إنه ܕܝܕܐ ܕܐܟ ܡܥܡܠܐ ܡܢ ܕܐܢܝ ܟܐܢ ܟܐ ܡܚ ܫܕܡܚ ܡܢ ܬܘܪܟܝܐ، ܡܢ إيران، ܗܠ ܕܐܗܐ ܐܚܢܝ ܠܝܬܠܢ سدود. ܝܥܢܝ ܐܢܝ ܡܢ 2003 ܘܗܠ ܕܐܗܐ ܡܫܘܚܠܦ ܠܗ حكومة، ܠܐ ܝܢܐ ܥܒܝܕܐ سدود ܚܕܬܐ. ܟܐܢ ܓܕܪܚ ܐܚܢܝ ܐܝܬܠܢ سد حديثة ܘܐܝܬܠܢ سد الموصل إنه ܐܢܝ ܬܪܝ رئيسيين ܕܟܐ ܡܥܬܡܕܚ ܐܠ، ܒܝܗ ܕܥܒܕܝ ܚܕ سد ܚܕܬܐ، ܗܕܐ سد ܕܝܠܗ مكحول، ܕܟܐ ܙܠܐ ܡܢ ܫܪܓܛ. ف يمكن ܟܐܢ ܟܬܟܪܬ ܟܡ ܚܟܝ ܗܘܐ ܠܢ ܚܒܪܐ سالم عبد الله، ܡܩܪܒܚ ܠܗ ܚܕܐ تحية ܚܕܐ ܠܗ. ܟܐ ܐܡܪ إنه ܟܐܢ ܟܐ ܥܒܕܝ ܗܕܐ سد ܒܬ ܕܟܠ ܠܗ ܕܟܘܠܐ ܐܫܘܪ، ܝܥܢܝ ܐܫܘܪ ܐܗܝ ܚܕܐ ܡܕܝܢܬܐ ܗܠ ܕܐܗܐ ܠܐ ܝܠܗ مكتشفة، ܝܥܢܝ ܠܐ ܝܢܐ ܐܬܝ ܥܒܝܕܐ تنقيب. ف ܟܐܢ ܟܐ ܥܒܕܝ ܗܕܐ سد ܒܬ ܕܟܠ ܗܘܐ ܠܗ ܕܟܘܠܐ ܡܕܝܢܬܐ ܕܐܫܘܪ، ܟܐܢ ܟܬܟܪܬ ܒܫܪܓܛ. ف ܗܠ ܕܐܗܐ ܟܐ ܝܢܐ ܡܘܣܡܚܚ، ܘܝܥܢܝ إجراءات ضعيفة ܝܢܐ، إجراءات حكومية، ܘالمفروض إنه ܬܐܬܐ ضغط، ܝܥܢܝ خاصة من قبل نشطاء، من قبل ܐܢܝ هيئة ܕري، من قبل ܐܢܫ̈ܝ إنه لازم ܡܚܪܟܝ ܠܢ ܟܡܐ ܡܢܝ، ܐܚܢܝ ܒܕܪܚ بين قوسين، نحن أمام كارثة حقيقية. ܪܒܐ ܕܘܣܬ، ܡܝܩܪܐ ܓܡܝܠ ܒܘܩܪܝ ܝܠܗ ܒܘܬ، ܗܡܙܡܚ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܒܘܬ تلوث ܘܟܡܐ ܝܠܗ ܥܒܕܢܢܐ ܝܢ تأثيرات ܕܝܗ النوعية ܝܢ جودة ܕܡܝ̈ܐ ܕܐܝܬܠܢ. ܐܢ ܝܠܗ ܒܓܒܐ ܕܨܢܥܬܐ، ܐܢ ܝܠܗ ܒܓܒܐ ܕܙܪܥܬܐ ܘܫܪܟܐ. ܝܥܢܝ ܚܕܐ، ܐܢܐ ܩܪܝܢܐ ܚܝܠܐ ܡܢ ܐܢܝ بحوث ܘدراسات، ܚܕܐ ܡܢ ܕܐܢܝ دراسات ܕܟܡ ܩܪܝܢܐ، IOM، منظمة الهجرة الدولية، ܟܐ ܗܘܐ ܠܗ ܐܘܬ ܚܕܐ دراسة، ܟܡܐ 12000 ܡܢ عوائل، ܝܥܢܝ، حصل ܠܗ نزوح ܒܚܝܠܐ مناطق ܕعراق. أولا، ܝܥܢܝ إنه ܗܕܐ نزوح ܕحصل ܠܗ ܦܝܫ ܡܝܐ ܩܨܐ، مثلا ܕܐܟ ܟܐܢ ܕܪܚ الأهوار، ܐܢܝ أهوار ܦܝܫ ܝܒܝܫܐ، ܠܝܬ ܡܝܐ ܐܠܗ ܓܡܛܐ. ف ܐܢܫ̈ܝ ܝܐܟܐ ܟܠܗ اعتماد ܕܬܐ، مثلا ܟܐܢ زراعة، ܟܐܢ فلاحة، ܟܐܢ تربية الحيوانات، حتى ܐܝܬ بعض الصناعات إنه ܟܐ ܡܥܬܡܕܝ ܠܡܝܐ. ܦܐܡ ܕܦܝܫܝ ܡܝܐ ܩܨܐ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܡܐ ܒܬ ܩܝܡܝ، ܒܬ ܩܝܡܝ ܦܠܛܝ ܡܢ ܡܕܝܢܬܐ ܕܬ، ܐܘ ܡܢ ܕܘܟܘ̈ܬܐ ܕܬ ܙܠܠ ܚܢܐ ܕܘܟܘ̈ܬܐ. فهذا ما بتحصل، ܝܥܢܝ ܐܚܢܝ ܒܥܠܡܐ نزاع ܟܐ ܫܩܠܚ ܠܗ كما نزاع على الموارد. ܦܟܐ ܙܠܠ ܚܢܐ ܕܘܟܘ̈ܬܐ، ܐܡ ܕܟܐ ܙܠܠ ܚܢܐ ܕܘܟܘ̈ܬܐ مثلا، ܗܕܐ ܐܝܬ ܠܗ ܚܪܬܐ ثقافة، ܐܝܬ ܠܗ ܚܪܬܐ حياة ܟܐ ܥܝܫ ܠܗ. ܐܡ ܙܠܠ ܠܐܕܝ ܕܘܟܬܐ ممكن إنه ܕܥܒܕ مشكلة، ܕܥܒܕ ܚܕ، ܕܡܚ ܠܗ demographic change، ܝܥܢܝ تغيير ديموغرافي إنه ܟܐ حاصل نتيجة هجرة. أيضا إنه تقرير ܕWorld Weather ܟܐ ܐܡܪ إنه محافظات ܕجنوبية، ܟܐܢ بصرة، ܟܐܢ ميسان، ܟܐܢ ناصرية، سماوة، إنه ܡܝ̈ܐ ܕܟܐ ܫܬܝܗܝ، لأن ܠܝܬ ܡܝܐ، ܝܥܢܝ ܐܝܬ ܠܝ ܚܕ ܚܘܪܐ ܡܢ ܬܢܘܡܐ ܝܠܗ ܟܐ ܐܡܪ ܐܢܝ تقريبا أكثر ܡܢ ܝܪܚܢ ܟܐ ܓܗܝܢܐ ܡܝܐ ܠܐ ܝܢܐ ܚܙܝܢܐ، ܟܐ ܢܓܙܘܢܐ ܟܠ ܙܒܢܐ، ܗܕܐ ܟܐ ܡܐܬܪ ܠاقتصاد. فܚܝܠܐ ܡܢ أمراض ܟܐܢ ܟܐ ܐܬܚ ܐܠܗ، ܟܐܢ نفسية، ܟܐܢ جلدية، نتيجة ܕܡܝܫܡܐ حتى سرطانات تحصل ܠܗ نتيجة ܕܡܝܐ ܫܚܬܢܐ ܕܝܢܐ ܟܐ ܫܬܝܗܝ. فܗܕܐ ܟܠܗ ܟܐ ܝܠܗ ܟܐ ܡܐܬܪ، ܝܥܢܝ، ܠܐܢܫ̈ܐ بصورة لا مباشرة. وحتى ܐܟܐ مثلا ܐܝܬ ܠܝ ܚܕ ܚܘܪܐ ܟܐ ܐܡܪ ܟܐ ܦܠܚ ܗܘܐ ܒܬܠ ܥܒܛܐ، إنه ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ مزارعين ܪܒܐ ܗܘܐ. ܟܐ ܐܡܪ نتيجة إنه ܠܐ ܦܝܫܠܗ ܒܢ ܙܪܥܚ، ܩܡ ܠܢ ܐܬܐ ܠܢ ܐܟܐ ܠموصل. ܐܡ ܕܐܬܐ ܠܢ ܐܟܐ ܠموصل، ܝܥܢܝ ܟܐ ܐܡܪ ܚܝܘܬܐ ܟܐ ܡܟܬܠܦܐ ܐܟܐ، ܟܐ ܐܡܪ ܠܐ ܟܐ ܝܕܥܢ ܐܢܐ ܡܐ ܡܫܓܠܢ، ܡܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܦܠܣ ܕܐܬܐ ܠܗ ܟܐ ܡܙܕܝܗ ܐܟܐ ܒموصل، ܘܐܗܘ أمام تحدي ܝܠܗ. ܦܟܡ ܡܢ ܝܩܝܠܗ ܟܕ ܐܪܬ ܐܗܝܬ ܘܟܘܕܬ ܠܘܟ آبار ارتوازية. طبعا ܐܚܢܝ ܗܡ ܟܐܢ ܟܕ ܐܪܚ ܠآبار ارتوازية ܐܝܬ خلل ܪܒܐ باستخدام ܕ... ܐܝܡܢ ܕܟܐ ܐܬܐ ܒܫܟܚܦܐ ܪܒܝܪܐ. ܪܒܐ ܕܘܣ ܝܘܬ ܚܘܪܐ جميل، ܗܠܒܬ ܒܘܩܪܝ ܐܚܪܝܐ، ܗܠܒܬ ܥܕܢܐ ܟܐ ܡܠܐ ܩܠܢ ܩܕ ܠܝܬ ܠܢ ܦܝܫܐ ܥܕܢܐ ܚܘܪܐ جميل، ܐܝܢܐ ܒܘܩܪܐ ܐܚܪܝܐ ܘܝܠܗ ܐܢܢܩܝܐ ܗܠܒܬ. ܐܝܬ ܬܡܐ ܚܕܟܡܐ ܐܘܝܘ̈ܬܐ ܐܡܪܚ ܠܗ ܚܕܟܡܐ اتفاقات إقليمية، ܩܐ ܒܘܬ ܐܡܪܚ ܠܗ ܡܦܠܝܬܐ ܕܐܢܐ ܣܗܡ̈ܐ ܕܡܝܐ ܘܟܠ ܐܬܪܐ ܟܡܐ ܓܪܓ ܗܘܝ ܠܗ ܡܢ ܣܗܡܐ، ܟܠ ܐܬܪܐ ܟܡܐ ܓܪܓ ܝܗܒܠ ܩܐ ܕܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܐܢܐ ܡܣܝܛܪܢ ܡܫܘܠܛܢ ܠܗ ܚܕ ܣܗܡܐ ܓܘܪܐ ܕܡܝܐ ܘܣܕܐ ܘܣܟܪܐ ܡܐܟ ܕܐܡܪܚ ܠܗ ܡܐܟ ܕܝܠܗ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܫܒܒ̈ܐ ܗܠܒܬ ܕܐܬܪܢ ܚܒܝܒܐ ܡܐܟ ܕܝܠܗ ܬܘܪܟܝܐ ܡܐܟ ܕܝܠܗ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܐܝܬܢ ܚܕܟܡܐ اتفاقات ܐܘܝܘ̈ܬܐ ܐܡܪܚ ܠܗ ܩܐ ܝܗܒܠܬܐ ܕܡܝܐ، ܩܐ ܦܠܚܬܐ ܕܡܝܐ، ܝܢ ܠܐ؟ ܡܩܕܡ ܡܐ ܕܐܬܚ ܠܗܕܐ ܒܘܩܪܐ ܒܣ ܒܥܝܢ ܥܒܕܢ ܚܕܐ إشارة ܠܠܘܡܕܐ ܕܚܨܠ ܠܗ ܒدبي إنه ܟܠܗ دول ܡܫܘܪܟܐ ܒܓܘܗ ܗܘ climate change ܝܗܘܐ، فعراق ܛܪܝܚ ܠܗ ܚܕܐ ܡܢ ܕܐܢܝ مشاكل ܕܝܗܘܐ ܐܘ ܥܣܩܝܬ̈ܐ ܪܒܐ ܕܝܗܘܐ ܠܟܡܘܓܗܝ ܠܗ ܕܐ ܐܬܪܐ ܕعراق إنه ܡܝܐ ܟܐ ܝܢܐ ܦܝܫܝ ܩܨܐ ܘܐܝܬܠܢ ܚܕ تغيير ديموغرافي، ܝܥܢܝ تغيير المناخ ܟܐ ܝܠܗ حاصل ܐܟܐ ܒعراق. ف ܝܥܢܝ ܚܨܠ ܠܗ ܚܕܟܡܐ اتفاقات ܐܝܬ ܗܘܐ دراسات، وزارة الموارد المائية ܡܫܘܪܟ ܠܗ ܒܓܘܗ ܒܐܢܝ دراسات، ܝܥܢܝ خاصة أمام أمم متحدة. ف ܚܕܐ ܡܢ ܕܐܢܝ مشاكل إنه ܡܝܐ ܠܐ ܝܢܐ ܟܐ ܐܬܐ ܠܢ بصورة صحيحة. ܝܥܢܝ ܟܕ إنه ܗܕܝ مثلا ܐܝܬ اتفاقات بين بلدان لازم ܕܫܩܠ ܟܠ ܚܕ، ܝܥܢܝ حقه ܡܢ ܕܐܢܝ ܡܝܐ. ف ܗܠ ܕܐܗܐ إيران ܠܐ ܝܠܗ ܗܘܝܠܬܐ ܡܝܐ ܕعراق بصورة صحيحة. ܚܨܠ ܠܗ إنه ܟܕ ܐܡܕܟ حاصل ܠܘܡܕܐ ܘܐܡܕܟ ܦܠܛܝ نتائج ܚܕܟܡܐ ܫܝܐ ܕܐܟܢܐ. ف ܡܫܝܐ ܕܐ إيران ܗܠ ܕܐܗܐ ܠܐ ܝܠܗ ܗܘܝܠܬܐ إيران. ܕܐܗܐ ܕܚܨܠ ܠܗ، ܟܐܢ ܚܙܝܬܘܢ ܐܢܝ ܕܗܘܝܠܗ ܬܘܪܟܝܐ ܡܩܕܡ ܚܕ ܟܡܐ ܝܘܡܬ̈ܐ ܐܢܝ ܡܝܐ، ܐܢܝ نتيجة ܬܪܝ ܠܘܡܕ̈ܐ ܚܨܠ ܠܗ ܒܒܓܕܕ، ܚܕ ܒܒܓܕܕ ܘܚܕ ܒܬܘܪܟܝܐ، 2024 ܘ2025، ܐܢܝ ܠܘܡܕ̈ܐ إنه ܟܡ ܫܒܩܝ ܠܗ ܕܬܘܪܟܝܐ ܬܐ ܗܘܐ ܠܢ ܡܝܐ بصورة صحيحة. ولكن ܗܠ ܕܟܕ ܟܡܐ ܡܢܝܘܟ إنه ܐܢܝ، ܝܥܢܝ، ܠܐ ܝܢܐ حلول، ܐܢܝ حلول كمية ترقيعية لازم ܬܐܝܬ اتفاقات قوية وصارمة إنه ܕܐܟܝ إيران مثلا ܐܝܬܠܗ حق محتفظة ܒܐܢܝ ܡܝܐ ܘܐܝܬܠܗ حق ܬܐ ܗܘܐ ܕܐ ܚܢܐ ܐܬܪܐ مثلا ܫܒܒܚ ܬܐ ܗܘܐ ܡܝܐ ܕܟ ܒܥܝ ܠܗ. لأن ܐܚܢܝ ܐܢܝ ܡܝܐ ܕܝܢܐ ܟܐ ܡܛܐ ܠܢ ܠܐ ܟܐ ܡܠܐ ܠܢ. ܟܐܢ ܟܐ ܦܝܫܚ ܠܐܢܝ ܡܝܐ ܘܠܐܢܝ إطلاقات ܕܬܘܪܟܝܐ ܘܕܐܝܪܢ ܒ2035، يمكن ܐܚܢܝ ܒܬ ܗܘܚ ܟܡ ܩܛܠܚ على ܡܘܬ ܡܝܐ. فمورد مهم ܝܠܗ، لكن ܗܕܐ مورد ܠܐ ܝܠܗ دائمي، ܝܥܢܝ ممكن ܢܕܒ، ممكن ܕܚܠܨ، فلازم ܕܗܘܝ ܠܢ طرق استراتيجية ܚܕܬܐ ܡܢ ܕܐܢܝ بلدان، ܟܐܢ ܡܢ إيران ܘܟܐܢ ܡܢ ܬܘܪܟܝܐ، إنه ܕܐܟܝ ܫܩܠܚ حصتن ܡܝܐ. ܘܗܕܐ ܟܡ ܛܪܚ ܠܗ، ܝܥܢܝ، رئيس وزراء ܘرئيس جمهورية ܒܬܪܝ مؤتمرات. ܠܘܡܕܐ ܕܚܨܠ ܠܗ ܒدبي ܘܚܢܐ ܕفرنسا أيضا ܥܒܕ ܠܗ ܚܕܐ إشارة ܐܠܗ ܘܐܢܝ ܗܠ ܕܐܗܐ ܝܥܢܝ ܠܝܬ إجراءات حقيقية. فأرجو ܝܥܢܝ ضروري ܝܠܗ إنه لا بس حكومة ܡܚܟܝܐ، لازم شعب ܕܡܚܟܐ، لازم شعب أيضا ܐܝܬ ܚܕܟܡܐ خطوات ܐܗܘ ܕܦܠܚ ܐܠܗ. مثلا ܕܐܟ ܕܐܡܝܪܢ ܐܚܢܝ إنه ܝܥܢܝ ܟܬ ܐܕܝ طريقة الغمر، ܝܥܢܝ ܡܕܐܬܢ ܡܫܬܝܢܐ ܐܢܐ ܐܪܥܬܝ ܘܕܡܠܝܢ ܝܐ ܡܝܐ، 70% ܡܢ نسبة ܕܡܝܗܐ ܐܢܐ ܟܐܢ ܡܣܬܗܠܟܢܝܐ. ܪܒܐ ܕܘܣ ܝܘܚ. فضروري ܝܠܗ إنه ܬܐܝܬ ܬܪܝ ܫܘܦ̈ܐ، ܫܘܦܐ ܩܕܡܝܐ ܫܘܦܐ ܕدولة، إنه ܕܐܟ متفقة ܡܢ ܕܐܢܝ، ܡܢ ܬܘܪܟܝܐ ܘܡܢ إيران، ܘܫܘܦܐ ܐܚܪܢܐ ܫܘܦܐ ܕܐܢܫ̈ܐ إنه لازم ܐܢܐ ܬܗܘܝ ܝܥܢܝ ܚܕ فكر أو ܚܕܐ فكرة إنه ܕܐܟ ܡܦܠܚܝ ܐܢܝ ܡܝܐ ܘܕܐܟ محافظي ܐܠܗ. ܪܒܐ ܕܘܣ ܝܘܬ ܘܗܘܝܬ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܠܕܐܝܐ ܬܦܩܬܐ ܘܠܕܐܢܐ ܡܘܕܥܢܘܬ̈ܐ ܡܝܩܪܐ جميل ܡܚܦܛܢܐ ܡܕܝܢܝܐ. ܒܚܝܠܐ ܕܡܪܝܐ ܗܘܝ ܠܢ ܬܦܩܝܬ̈ܐ ܐܬܝܢ̈ܐ ܘܗܡܙܡܚ ܘܕܪܫܚ ܒܡܠܘܐܐ ܐܚܪܢܐ. ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܘܡܢܬܝܬܐ ܕܠܚܘܕܐ ܐܕܝ ܚܘܪܙܐ ܘܒܣܝܡܐ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܚܘܪܐ جميل، ܒܣܝܡܐ.